သာလီစွပါဗျာယ် ဆွေမျိုးတိ။ ပထမ ဒေအရီး ဇာပြောစွာလဲ တခေါက်ချေ ကြည့်လိုက်ပါ။ ရခိုင်ပြည်ကို စော်ကားတိ နော် အဂု အသူ ပီးမနီလေ နော် ပီးတောင်းစားဆောင်ရလား။ အမင်းလာတတ်တိ နော် ဖောင်မပီးတော့ မဟုတ်ဘူး အလိုဟိနီ အလာပါ အလိုမနင်ကေ အရာ နော်တိ ပီးပါ အကူပစင်ဦးတိ တောင်ရောင်ဆောင်တောက် ကြီးလာလို့ လုံးဖို့ မစဉ်းစားကေ့။ ရခိုင်ပြည်မှာ ကလာ ဟာလာ စူတာနီမှာ စူတာ တမရ ဟဲလား။ နင်ကေ ရခိုင်ပြည်မှာ နင်ကေ လာလာပါပါနီ ဇာလီ နော်တိ အလိုမရှိ နော်ဖာ အော်ခိပလား အလိုမရှိလို့ နော်တိဖို့။ ကြည့်ဗျာယ်လား အရီး ဇာပြောစွာလဲ။ အဂု comment box မှာ လာပြီးကေလေ အရီး ပြောစွာတိ အားလုံး မှန်လား မှားလား တခေါက်ချေ comment box မှာ တခေါက်ချေ ရီးလို့ ပြောလိုက်ပါနော်။ ယင်းကေ ကျွန်တော်က ယင်းချင့် ပြောချင်စွာ အရီး ပြောစွာလေ လူမျိုးကို ရောပြီးကေ စကားတိ ပြောကေ မကောင်း။ အဂု နိုင်ငံရေး အခြေအနေလည်း မကောင်း။ နိုင်ငံရေး အခြေအနေ မကောင်းစော်မှာ အရီး လာပြီးကေ TikTok မှာ Facebook မှာ လာပြီးကေ ယင်းချင့် ဇာဇာ ပြောစွာလဲ အရီး ပြောစွာတိ ကြားပြီးကေလေ ကျွန်တော် စိတ်တောင် ဆိုးလားခဗျာယ်၊ စိတ်တောင် ညစ်လားခဗျာယ်။ ဇာပြောလဲ ဆိုကေ အဂု နိုင်ငံရေး အခြေအနေလည်း မကောင်း။ နိုင်ငံရေး အခြေအနေ မကောင်းစော်မှာ အရီး လာပြီးကေ ယင်းချင့် ပြောစွာ မှန်လား မှားလား တခေါက်ချေ ပြောလိုက်ပါ။ အကျွန်ရို့ နိုင်ငံထဲမှာ ယင်းချင့် ပြဿနာတိ များလာစော်နန့် အရီး အရာ ယင်းချင့် ပြောကေ ယင်းချင့် ကောင်းပါလား။ လူမျိုး ကွဲပြားမှုတိ စကားတိယာတိ လာပြီးကေ online မှာ social media မှာ ယင်းချင့် ပြောကေ မကောင်း။ အခြား ဘာသာရေးကို စော်ကားကေ အခြား လူမျိုးကို စော်ကားကေ ယင်းချင့်က ကောင်းက မကောင်း။ လာပြီးကေ ကွဲပြားမှုတိ စကားတိယာတိ ယင်းချင့် ပြောကေ မကောင်း။ ယင်းပိုင် မပြောကေ့နော် အရီး။ အရီးကို ကျွန်တော် လေးစားရေ။ ဒါပေမဲ့ အရာတခေါက် လာပြီးကေ ယင်းချင့် လူမျိုး ကွဲပြားမှုတိ ယင်းချင့် မပြောကေ့။ ပြောကေမာ မကောင်း။ ယင်းပိုင်လို့ ထမ်းလိုက်စွာ မပြောကေ့ပါနော် အရီး။ ယင်းကေ ထားလိုက်ပါမယ် ဆွေမျိုးတိ။ အရာ ဒေ video လေးကို တခေါက်ချေ အစအဆုံး ကြည့်ပြီးကေ တခေါက်ချေ share လည်း လုပ်လိုက်ပါနော်။ အရာ အသစ်ဆိုကေ follow လည်း လုပ်လိုက်ပါနော်။ ယင်းကေ ကျွန်တော့်အတွက်လည်း ဆုတောင်းပီးလိုက်ပါ။ ကျွန်တော်လည်း မြန်မာပြည်ထဲမှာ ရှိစွာ အားလုံးသူအတွက် အာရကန်ဒေသမှာ ရှိစွာ အားလုံးသူအတွက် ပရိသတ် အားလုံးသူအတွက် ကျွန်တော်လည်း ဆုတောင်းပီးလိုက်ပါရေနော်။ ဒေကေ ထားလိုက်ပါမယ်။ သာလီစွပါ။ စခန်းတည်နေရာကတော့ ကျွန်တော်တို့ ယင်းမာပင်မြို့နယ်မှာလည်း ခြေစိုက်ထားတယ်ဗျ။ ဘယ်လိုခံယူချက်နဲ့ တိုက်ပွဲဝင်နေသလဲဆိုတော့ကျတော့ တိုင်းရင်းသားပေါင်းစုံ ပါဝင်တဲ့ စည်းလုံးညီညွတ်တဲ့ ကျွန်တော်တို့ ဖက်ဒရယ်နိုင်ငံတော်တစ်ခု တည်ထောင်နိုင်ဖို့ရာအတွက် ခံယူထားတယ်။ ပြီးကျလို့ရှိရင် အရင် နှစ် 70 လောက်ကတည်းက ကျွန်တော်တို့ နိုင်ငံပေါ်မှာ စစ်အုပ်စုတစ်သိုက်ဟာ